Йыр тынъланъыз, сиз суьйгенлер, тынъланъыз. Кулак салып, эске алып, бу хабарды анъланъыз. 41-нши от юруьвши согыс йылда болган. Коьп суьювге, ян суьювге ол йылларда ой толган. Суьйген яслар, болып таслар, от арада калганлар. Эстеликке, оьктемликке суьювлерин салганлар. Язган хатын, аманатын куьллелер мен язганлар. Юрек этип, суьюв этип, баьтирлигин созганлар. Солдат оьлсе, ажал коьрсе, турган онынъ суьюви, тар ятса да, танъ атса да, тутнакларда турганда. Суьюв оьзи берген явап явга бетти бурганда. Суьйген юрек куьшли ди бек, явап берер керекте. Душпанга кас, досына дос, бар яваплар юректе.